चलो ओए, वो क्यारो पलटा नी, क्यारो भरी गयो। अरे तू फालतू दिमाग मत खराब कर ना, वाटे लाग। अरे यहाँ आई यार, हड़मा मेल देगा साला। हेलो। अरे कई भटा हलो कई, थाना वाणी नाने खेत में हड़मा पाणी मेल दू है, ने भका भक बीड़िया खींची रो है। कई बात कर? रुक, मेल मेल। बीड़िया मारी, बीड़िया मारी, मारी ना सोल्टा हेड़ देगा साला। ओहो हो, आप साहब अटे बीड़िया खींच के आओ। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अच्छा, मारे जो बुसट रा खलिया में थी, पया कणे काढ़ी? मैंने। ले, मारे वो बीड़िया को बंडल है, वणी में से बीड़िया कणे काढ़ी? मैं। अच्छा, खेत में पाणी हड़मा कणे मेल्यो? मैं। अच्छा, मैडम पे आंख मारी न कुण नहीं आयो? मैं। अच्छा, गोपाल दा टापरा भटा कणे फेंक्या? मैं। अब मार कुण खागा? मैं। अरे, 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 नी, अबे नी, नी सालेगा। अबे भी यूं कहे कि मुं खाऊंगा। पापा, मु तो मजाक कर रहा था। मु नी, मु नी, मु नी, मु तो मजाक कर रहा था। अरे मुं मुं कर रहा, तू चुप रह, बिल्कुल चुप रह। खेल खत्म साला। हाँ तो दादा, वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो ने लाइक करो, कमेंट करो और चैनल ने भी सब्सक्राइब करो और अपना दोस्ता में अणी वीडियो ने ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दो साला।